Au si rawi nggomi ke? Wunga pusing e. Pusing ba bau wali nggomi? Mada wunga ne'e tana'o puisi ke, Aba Man. Puisi au kai wali si ne'e ndawi nggomi ni? Puisi di ne'e kai siwe de, bre. Di tana'o. De tana'o pa aka nahu, ake mulua pusing de de. Tei ja mada ni. Ndake ku cara ma ne'e si puisi sia. Pasti siwe ka na ne'e ra pa ka nggomi, ndake cara. Oe ari siwe ma gaga. Tio si honggo nggomi sarel pahu hanggu si. Tio ku gendi sarel tuta genda. Kani mu baju satu jari, ti wara lai labo pahu jara nggomi, ari siwe. Kani sarowa kompo, ti wara lai kampi. Nggomi ma nggoma, nggomi kope suntuki awa kopa. Masa ndede ro, Aba Man ro? Iyo, poda na. Wati imbi we. Ndai ku da imbi de. Nahu pernah coba. Emang sukses ita kani puisi ede bune ai na de? Sukses ni. Sukses pala hade ba dou na. Bune la Abdul awin de. Ndadi raka mu ro, mu wa'a rai rongko mu de. Raka mu saramba na de, nggori de kasi ade mu so'o mu nahu. Nggori lao na de, nggahi wali ku lingi nahu. Raka si ba nahu ke tol de, sempa wa'u ku si ba nahu. Sempa romo, Aba Man, taho di sempa dou wa. Ando na sepinta jara romo dou wa. Taho di bodo romo dou wa. Iyo, caru romo nuntu nggomi, wancu caru ka ngaha dou romo. Wancu caru poda. Iyo, bante maka kate suru kate ka ngaha dou. Oi, lain la Abdul dou aka, Aba Man? Be, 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 be? Ka, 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 ka. Ma lampa sepinta jara dou wa. Mai, mai. Nah, di dalam tar mau wani dou ke. Ando ne tadi rinta, Man. De au rawi na ele ka? Wunga tana'o tinju ka, Aba Man, la Abdul ele ka. Tana'o au tinju ka, ita menggoli ti wara lai labo pahu nggalu ka. Mai, mai, mai. Mai, mai ka lao ele na kan. Ndake si ku tinju Abang Abdul, ndede re mboto siwe ma ne'e. Ndake mai te ka siap e, Abang Abdul. Kone be ku mboto siwe ma ne'e Abang Abdul ke doho. Mboto mo. Itu sari e. Aba Man pala e. Au kali mu ka nahu habis ini? Makasih kan udah mau belakang. Iya, wati ra, Aba Man, iya, wati ra e. Wati cowa la, wati poda. Mau dua lawan, Aba Man e. Ya, lari, hei. Ya, ikan ndake ni. Au si e? Bicara sama macam lama, pepe sogi kan ini, Beki. Nahu ketua BPD ni. Oi. Banyak maaf, kece mada to, anu. Mada dou dou, aku mata lawan, de, lawan, lawan. Iya, kelas. Au ncau dula lao Jakarta re? De au si dula lao, tiwara dula lao mada. Tabe ku, Aba Man ni? Tabe ku be kedere. Si ketua BPD apa nih? De, oi, de iyo. Taho ate ku lao ngoa ba bisa, taho lao ndai. Taho lao ndai. Ai, lain Aba Man ro ka? Mandi romo, mata na raka Aba Man. Aba Man? Hah? Aba Man? Aba Man? Cou ya? Mada la Dau e. La Dau. Iya. La Dau be? La Dau, hanu ni, lenga ita ntoi ni. La Dau be? La Dau ra ka tapa ita ntoi ni. Ra ka tapa kanake lao nahu de. Kanake lao nahu de. Terus kanake lao nahu ntoi ni. De, iyo ni. De ka raka na ita dari aka sampai ake tipu nggori ni. De biasa pa, Aba, apa ede ra nggomi ke kone be de. Kone be de.